ⵍⴰ, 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 ⵜⴷⴷⵔⵎ ⴱⵉⵜ, ⵜⴷⴷⵔⵎ. ⵀⴰ ⵣⵣⵉⵜ, ⵀⴰ ⴽⵓⵍⴱⵉ. ها جوج. إن شاء الله، إن شاء الله. ⵡⴰⵍⴰ ⴰⴷ ⴰⵙ ⵉⵙⵅⵅⵔ ⵕⴱⴱⵉ. السلام عليكم. الحمد لله. الفاتحة محايفة. أصل صدقة ولا تقبل مولانا، هو سيدي ربي، الجواز تغدا وانت يسخر ربي. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. واش عاونوا؟ ⴰⵢⴼⴼⴰⵙ, ⴰⵢⴼⴼⴰⵙ, بسم الله. ⵀⴰⴽⴽⴰⴽ, ⵛ ⴰⵙ ⵉ ⵡⴰⵏⵏⴰⵖ. ⴰⴷ ⴷ ⵢⴰⵡⵉ ⵕⴱⴱⵉ ⵍⵅⵉⵔ. ⴰⵎⵥ ⴰⵔ ⵇⴰⵖⴰⴱⵓⵔ. ما يمشي. ⵀⴰⴽⴽⴰⴽ, ⵎⴰⵜ ⵖⴼ ⵎⵉ ⵉⵙⵅⵅⵔ ⵕⴱⴱⵉ, ⵛⵕⴰⴹ ⵍⵎⵕⵕⴰⵜ. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.